عوام واسطے خوشخبری ہے جی، منگلا ڈیم نا پانی اترنا شروع ہوئی گیا۔ پانی یہ 4 فٹ لہی گیا۔ 4 فٹ لہی گیا؟ جی ہاں۔ تے کیا آخنے، چنگا ہویا یا؟ یہ چنگا ہویا نا سر۔ تے کیا فائدہ ہوسی لوکاں کی؟ بھائی، لوکاں کی یہ فصل نا ہوسی، ہور کیا ہوسی؟ او گھر جڑے ہیں جی، او وی منگلا ڈیم نے پانیاں سوں باہر نکلی آئے۔ اگے جا پانی لگا سی، اس نے گیٹاں نے بالکل سامنے لگا ہوا سی۔ جی ماڑے دوستو، السلام علیکم۔ کہنا سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، خوش باش ہوسو، تعالیٰ نے حفظ و امان چ ہوسو۔ میں راشد شبیر، تساں تکی رہے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج تساں نی خدمت پھر حاضر ہیں جی نئی ویڈیو گھنی تے۔ اس ویلے جا میں موجود ہاں جی، او موجود ہاں جی منگلا ڈیم نے کنارے۔ اگے تساں کی منگلا ڈیم نیاں کافی ویڈیو چیک کرائی رہے ساں، انہاں ویڈیو چ تساں سننے رہے سو کہ منگلا ڈیم نا پانی چڑھی رہیا اور آبادی نی طرف جائی رہیا۔ اج اساں جڑے موجود ہاں جی، او گراں جڑا ہے جی، او ہے رائے پور ڈڈیال آزاد کشمیر۔ تے عوام واسطے خوشخبری ہے۔ جی ماڑے دوستو، السلام علیکم۔ کہنا سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، خوش باش ہوسو، تعالیٰ نے حفظ و امان چ ہوسو۔ میں راشد شبیر، تساں تکی رہے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج تساں نی خدمت پھر حاضر ہیں جی نئی ویڈیو گھنی تے۔ اس ویلے جا میں موجود ہاں جی، او موجود ہاں جی منگلا ڈیم نے کنارے۔ اگے تساں کی منگلا ڈیم نیاں کافی ویڈیو چیک کرائی رہے ساں، انہاں ویڈیو چ تساں سننے رہے سو کہ منگلا ڈیم نا پانی چڑھی رہیا اور آبادی نی طرف جائی رہیا۔ اج اساں جڑے موجود ہاں جی، او گراں جڑا ہے جی، او ہے رائے پور ڈڈیال آزاد کشمیر۔ تے عوام واسطے خوشخبری ہے، یہ کہ جی منگلا ڈیم نا پانی اترنا شروع ہوئی گیا۔ اور پانی جڑا اتریا جی، او تقریباً 6 سوں 7 فٹ اتریا۔ یہ جڑی چٹی چٹی تساں جگہ نظر آئی رہی ہے جی، اتھا تکر منگلا ڈیم نا پانی سی ہے۔ او پار تساں کی بند نظر آئی رہیا سی، او بند وچ چٹی چٹی جگہ تساں کی نظر آئی رہی ہے، اتھا تکر منگلا ڈیم نا پانی سی ہے۔ تاں او پار تساں تکو تاں تساں کی سجی وی جگہ نظر اچھنی ہوسی ہے ٹینکی نال۔ اے سجی جگہ ہے نا جی، اتھا تکر منگلا ڈیم نا پانی گیا ہوا سی ہے۔ اس سوں تساں اندازہ کری سکنے جی، منگلا ڈیم نا پانی کتنا لتھا، او تقریباً لتھا جی 7 فٹ۔ تاں باقی اج تساں تکنے ہوسو ہواں چلی رہیاں، ہواں اتنیاں تیز چلی رہیاں، پانی نا تساں رخ تکو تاں پتہ ایسا چلنا پیا پانی ہور 2 فٹ اپر چڑھی گیا۔ ظاہر ہے تساں پتہ ہے جسلے ہوا چلنی ہے تو پانی جڑا ہے جی ویسے ہی 2 فٹ اپر چلنا شروع ہو جانا۔ اج پانی تساں تکو کسا زور ماری رہیا، کسا چھلاں ماری رہیا اور آبادی نی طرف جائی رہیا۔ ہن آبادی نی طرف کونی جائی رہیا ویسے۔ ہن تے واپس بیک ہی جائی رہیا۔ منگلا ڈیم نے ایریے وچ جتنیاں چیزاں ہے سن نا جی، او تاں ہن باہر نکلی جاسن۔ اے ٹینکی جڑی ہے سی، اے تاں ہن باہر نکلی جی، تاں باقی او پار تکو بوٹا، او وی بوٹا باہر نکلنا پیا۔ تاں باقی اے جا تساں تکو علاقہ ایریا اتھا ہونا سی ہے پرانا گراں۔ تاں گراں ہن تساں تکو، گراں جڑا ہے نا جی، او وی ہن باہر نکلنا پیا۔ اے تساں تکو تساں نظر اچھنیاں ہوسن اٹاں شٹاں، اتھاں ہونے سن پرانے گھر، ملبہ شلبہ ہن تساں نظر آئی رہیا ہوسی ہے۔ کیاں کہ اتھا منگلا ڈیم نا پانی چڑھیا، تاں انہاں اپنیاں رہائشاں جڑیاں ہے سن جی، او اتھوں پٹی تے اگے پچھے گھنی گئے، جتھے انہاں کی زمین وغیرہ الاٹ ہوئی سی ہے انہاں گرائیں وچ۔ تاں ہن جڑی عوام اتھے رہی رہی سی ہے، جڑی پریشان سی ہے کہ منگلا ڈیم نا پانی چڑھی رہیا، انہاں واسطے خوشخبری یہ ہے کہ منگلا ڈیم نا پانی بڑی تیزی نال نیچے لہی رہیا، تقریباً 7 سوں 8 فٹ پانی نیچے چلا گیا ہے۔ باقی تساں تکو تساں کی نظر اچھنی ہوسی ہے جی رائے پور نی مسجد۔ اے جڑی مسجد ہے سی بڑی قدیم مسجد سی، اے منگلا ڈیم نے پانیاں نے اندر اچھنی سی ہے۔ ادھر تساں ادھر تکو، اے تساں کی نظر اچھنی ہوسی ہے دربار۔ اے دربار جڑی ہے جی، اے منگلا ڈیم نے پانیاں نے اندر اچھنی سی ہے۔ اے تساں تکنے، تساں کی نظر اچھنا ہوسی ہے منگلا ڈیم نا پانی جڑا اتھے رکی گیا ہے۔ پچھے جے اساں ویڈیو بنائی سی ہے، اس ویلے اے دربار جڑی ہے سی، اس ویلے منگلا ڈیم نے پانیاں نے اندر سی ہے، اس طرح راستہ ہے کونی سی ہے، تو راستہ وغیرہ بالکل ختم ہویا ہوا سی ہے۔ اے تساں تکو جی مسجد، مسجد جڑی ہے جی ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ہے، اس نے اپر جا کم ہویا نا، او وی ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ہویا۔ کم جا اس پر اپر ہویا نا جی، او ٹائل نا ہویا، چھوٹا چھوٹا کم ہویا۔ باقی او پاس تساں تکنے سو، نظر تساں آئی رہی سی ہے وضو نی جا۔ ادھر تساں ادھر اگے چلے جاؤ، تے اے تکو تساں کی نظر اچھنا جی منگلا ڈیم نا پانی۔ پچھے جے اساں آئے ساں جا پانی ہے سی، او بالکل اتھا اتھا لگا سی۔ ہن تساں تکو منگلا ڈیم نا پانی نیچے چلا گیا۔ او باڑی جڑی ہے نا جی، او وی خالی ہوئی گیا۔ ادھر تساں ادھر تکو، او وی خالی ہوئی گیا۔ تے باقی او تساں کی پار نظر اچھنے ہوسن گھر، او گھر جڑے ہن جی، او وی منگلا ڈیم نے پانیاں سوں باہر نکلی آئے۔ اگے جا پانی لگا سی، اس نے گیٹاں نے بالکل سامنے لگا ہوا سی ہے۔ تاں ہن تساں کی اتھا پانی نظر شظر کونی اچھنا ہوسی ہے۔ تے باقی ادھر جاؤ، تاں ادھر اگے جا علاقہ ہے نا جی، او کلرواڑی ہے، ہور پانی ایسا لہنا رہیا نا، تاں کلرواڑی جڑی مسجد ہے نا جی، او وی باہر نکلی آسی۔ باقی اے تساں تکو، تے اے تساں کی نظر اچھنی ہوسی ہے ٹینکی۔ اے ظاہر اتھا کسا نا گھر شر ہویا ہے، او وی ہن ٹینکی باہر نکلی آئی ہے۔ تے ظاہر ہن اس نے اندر پانی کھلتا ہوسی، او پانی جا کھلتا ہوسی نا جی، او کس نا ہوسی ہے، اسے منگلا ڈیم نا۔ باقی ہن ماڑی کوشش ہے کہ میں جلاں دربار نے اندر، دربار جڑی ہے نا جی، اس نے کولوں چیک کراں اور کوشش کرنے اس دربار نے اندر جانے نی۔ نیچا جڑا ہے نا جی، او تے چکڑ بنتا ہے، پیر وغیرہ تے کھبنے پئے، پھر وی کوشش کرنے کہ اس دربار نے اندر جلاں۔ کیا پتا ہن صورت حال کیسی ہوسی ہے، ظاہر ہے منگلا ڈیم نے پانیاں نے اندر سی ہے اے دربار۔ دربار نا ناں اگر بندہ پڑھے، پنج پیر دربار ہے جی۔ دروازہ اس طرح کھولنے آں، اندر جلنے آں۔ اندر اساں آئے آں تاں اندر اتھے تے تالا لگا ہوا ہے۔ ادھر اگر تساں تکو تاں اتھے تساں کی نظر اچھنے جی دیے شیے، دیے شیے جڑے انہاں رکھے نا جی، او باہر بینچاں شینچاں پر رکھے۔ تے باقی او تساں تکنے سو کافی سامان وغیرہ وی ادھر پیا ہوا۔ لائٹاں شائٹاں اس نیاں بلیاں، باقی نیچے اگر تساں صورت حال تکو، ظاہر ہے ہن دربار جڑی ہے نا جی، او گندی ہوئی ہے منگلا ڈیم نے پانیاں نی وجہ سے، ظاہر اتھے پانی کھلتا رہیا۔ اس نا جڑا نال گند سی نا جی، او آیا سی تے او جا اس دربار نے اندر ہے۔ ظاہر ہے اتھے ہن عوام علاقہ اس نی صفائی شفائی کرسی ہے اور اس دربار کی دوبارہ بحال کرسی ہے۔ باقی اساں پچھے جے آئے ساں، منگلا ڈیم نا پانی جڑا آیا سی نا جی، او اس نیاں دیواراں نال لگا سی تے ہن پانی او تکو پہنچی گیا، کافی دور پہنچی گیا انہاں دیواراں سوں۔ ہن اس طرح تھوڑا ملبہ شلبہ رہی گیا، ظاہر ہے جتھا ڈونگھی جگہ سی اتھا ہن پانی کھلتا ہے، بناں بنتیاں واں، ظاہر ہے ہن دھپ شپ پیسی ہے، اے پانی جڑا ہے جی او سکی جاسی ہے، پر منگلا ڈیم نا پانی جڑا ہے جی میدانی علاقے وچ او تاں کافی دور چلا گیا۔ پتہ ایسا چلنا پیا ہے کہ تقریباً 200، 300 فٹ پانی لہی گیا۔ پر جا منگلا ڈیم نا پانی لتھا جی، او تقریباً 6 سوں 7 فٹ ہی لتھا، زیادہ کونی لتھا نا۔ ظاہر پانی جا لہسی نا جی، او آہستہ آہستہ ہی لہسی ہے، تیزی نال نہیں لہنا ہے۔ باقی تساں تکو جی منگلا ڈیم نا پانی کسے چھلاں ماری رہیا۔ اے جا چھلاں مارنا پیا جی، ہوا تیز ہے، اس نی وجہ سے ماری رہیا۔ پانی تے ایسا پتہ چلنا پیا کہ چڑھی رہیا، پر چڑھی کونی رہیا، پانی لہی رہیا اور کافی حد تک پانی لہی گیا جی۔ تے ہن تاں کافی دور آئی گیا۔ اے تساں تکنے سو ہن چیزاں، چیزاں جڑیاں ہیں جی منگلا ڈیم نے ایریے سوں باہر نکلنا شروع ہوئی گیاں۔ اے ٹینکی جڑی ہے سی نا جی، اے پانیاں نے اندر سی ہے۔ تے ہن اے باہر نکلتی ہے۔ اسے طرح اگے ہور جڑے علاقے آئے نا جی، جڑیاں چیزاں ہن اندر آئی گیاں منگلا ڈیم نے پانیاں نے اندر، او وی ہن باہر نکلنا شروع ہوئی جاسن۔ پر اج منگلا ڈیم نے ایریے اچ اچھنے نا مزہ آئی گیا۔ اگے اساں اچھنے ہونے ساں، اس ویلے ہونا سی پڑاس، پر اج مزہ آئی گیا۔ مزہ اس وجہ سے آئی گیا کیونکہ ہوا جی لگی رہی جی، او ٹھڈی ٹھڈی لگی رہی ہے۔ پتہ اس طرح چلی رہیا، اے جا پانی آیا جی، او برفاں نا آیا، جا ہوا چلنی نا، تاں برفاں نا پانی ہوا پھرنی نا، تاں او ہوا جی لگنی نا جی، او ٹھڈی ٹھڈی لگنی ہے۔ بالکل اسے طرح اج اے ہوا لگی رہی ہے، او بالکل ٹھڈی ٹھڈی لگی رہی ہے، گرم نہیں لگی رہی ہے، پرسینہ وغیرہ نہیں آئی رہیا۔ اپنی جڑا موسم ہے نا جی، او وی اس ویلے خراب ہویا ہویا۔ تے بہت زیادہ ہی خراب ہویا، تے اساں کی حالات یہ لگی رہے کہ اساں اتھوں نکلن لگے تے بارش پہلوں آئی جاسی ہے، تے باقی تساں تکو پانی کسے ہن تیزی نال چھلاں ماری رہیا کیونکہ ہوا جڑی ہے جی او ہن ہور تیز ہوئی گئی ہے۔ پہلوں اتھا جا پانی آیا سی نا جی او سلو سی آ، تے ہن تکو تے میں ہور تیز ہوئی گیا، تے ہور تیز ہی ہونا، جڑا مٹھا کونی ہونا پیا۔ ادھروں تساں تکو 2 فٹ تے میں پانی کھلتیاں کھلتیاں ہوا نے رخاں بڑی چڑھی گیا۔ اگر ہوا نہ جھلنی ہوئے تاں اے جا پانی ہے نا جی، اے تھوڑا ہور نیچا تساں کی نظر اچھے، اپر نظر نہ اچھے۔ جی ماڑے دوستو، فائنلی اساں پہنچی آئے جی رائے پور بند وچ۔ جتھا رائے پور گراں تساں چیک کرایا، میں آکھیا کیوں نہ تساں کی رائے پور بند نی صورت حال جڑی ہے نا جی، او وی چیک کرائی جائے۔ اتھا پچھے اساں تکیا سی ہے اے ڈیرہ، اے جو ڈیرہ جڑا ہے سی نا جی، او تاں پانی نے اندر آیا ہوا سی ہے۔ تاں باقی او پار تساں تکنے سو دوبارہ تساں کی نشان نظر اچھنے ہوسن، نشان جڑے ہیں جی، اے منگلا ڈیم نے پانی نے ہی ہے۔ تاں باقی روڈ جڑی ہے جی، او تاں سٹل اجے اندر ہی ہے، کیونکہ پانی اس طرح نہیں لتھا جس طرح اگر لہے ہور تاں اے روڈ باہر نکلے۔ تاں باقی او پار تساں تکو تاں تساں کی نظر اچھنے ہوسن آڑیاں چٹے چٹے نشان، اے چٹے نشان جڑے ہیں جی، اتھا تکر منگلا ڈیم نا پانی گیا سی، ہن آہستہ آہستہ لوکاں نے گھر جڑے ہیں جی، او منگلا ڈیم نے پانیاں سوں باہر نکلنا شروع ہوئی گئے۔ اے تساں تکو ڈیرہ، تاں اے ڈیرہ ہن جڑا ہے جی، منگلا ڈیم نے پانیاں سوں باہر نکلنا پیا۔ اگے اس نے اندر تک پانی گیا سی، او گیٹا تساں تکو، گیٹا تساں چٹا نشان نظر آئی رہیا سی، اتھا تکر پانی سی، تاں باقی او گھر تساں تکنے سو، او جڑے ہیں جی، او منگلا ڈیم نے پانیاں سوں باہر نکلی آئے۔ ادھروں تساں ادھر پھرو، اے جڑے گھر تساں نظر آئی رہے ہیں، اے وی منگلا ڈیم نے پانیاں سوں باہر نکلی آئے۔ ادھر پھرو تے اے جو تساں نظر آئی رہیا پانی، اے ہن پانی اتھے ہی ہے، کدرے وی نہیں جان لگا، کیونکہ اے پانی جڑا ہے نا جی، اس کی لگی گیا ہن ڈک، بنی گئی اتھے ہن بن۔ اے جڑا بند ہے نا جی، اے رائے پور نا بڑا مشہور اور فیمس بند ہے، جسلے پانی اپر چڑھیا سی نا، سب سے پہلوں جا بند بدھا گیا سی نا، او یہ بدھا گیا سی، اے اگے جوڑنا جی تھنپال کی، سملوٹھا کی، باقی ہور جڑے علاقے ہیں جی، او انہاں کی جوڑنا ہے، کیونکہ پرانی جڑی روڈ ہے سی، او تاں منگلا ڈیم نے پانیاں نے اندر آئی گیا۔ اجے وی ساڈا پانی تقریباً 5 سوں 6 فٹ لتھا، تاں فیر وی جڑی روڈ ہے جی، او منگلا ڈیم نے پانیاں نے اندر ہے، باہر کونی نکلتی ہے۔ تاں باقی یہ جا بند ہے نا جی، اے تقریباً جا بدھا گیا نا، او 1250 لیول بدھا گیا۔ اگر 1250 لیول سوں پانی اپر جانا، تاں اے روڈ جڑی ہے نا جی، او تاں پانی نے اندر ہے۔ باقی جڑے گھر ہے نا آر پار، او وی منگلا ڈیم نے پانیاں نے اندر ہے۔ عوام واسطے تے خوشخبری ہے جڑی اتھے منگلا ڈیم نے کنارے رہنی سی ہے کہ منگلا ڈیم نا پانی لہنا شروع ہوئی گیا۔ ہن انہاں نے مال ڈنگر جڑے ہیں جی او آسانی نال اگے پچھے چلی سکنے، دوڑی سکنے، نچی سکنے، کھائی پی سکنے، کیونکہ ہن پانی لہسی ہے تے اتھے ہن سبزہ شبزہ اگسی ہے، نال لوک اتھے کنکاں شنکاں راہسن نے رزق واسطے، کھانے واسطے۔ ظاہر ہے ہن باڑیاں شاڑیاں وی لوک لینے پئے تے پانی ہن لہسی ہے تے ظاہر ہے ہن خالی مارنا ہے چھانٹا۔ السلام علیکم، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو استاد جی؟ صحت ٹھیک ہے؟ ٹھیک۔ اور سناؤ؟ اللہ نا شکر۔ کیا ناں ہے ماڑے پراؤ نا؟ ناصر اقبال۔ کیا جاسو؟ تاج پوری محلہ پار۔ تاج پوری محلہ پار۔ جی ہاں۔ تے کدھر گئے سو؟ سارا کولچا گئے سو۔ خیر سی؟ او کھٹاں کی چوڑاں لانے میرے۔ اچھا، کھٹاں کی چوڑاں لانے سے۔ جی ہاں۔ تساں تکنے پے منگلا ڈیم نا پانی ہن لینا پیا؟ جی ہاں، اے فور دن ہوئی گیا پانی لینے۔ تے کتنا ک پانی لے گیا؟ پانی یہ 4 فٹ لئی گیا۔ 4 فٹ لے گیا؟ جی ہاں۔ تے کیا آخنے او، چنگا ہویا یا؟ اے چنگا ہویا نا سر۔ تے کیا فائدہ ہوسی لوکاں کی؟ بئی لوکاں کی یہ فصل نا ہوسی، ہور کہہ ہوسی؟ تے باقی اتھا کوئی مچھر شچھر، کوئی گندگی شندگی وغیرہ منگلا ڈیم نے پانی اچ اچھنی سی یا؟ گندگی الا نواں نواں پانی چڑھنا، الا اچھنا ڈنگی مچھر۔ ٹھیک ہے۔ ہن آنا پانی آنا ایک جار کھلی گیا نا، ڈنگی مچھلی ختم ہوئی گیا، کوئی بارشاں ہوئی ہوئی۔ باقی ہن اساں اے وی تکنے کہ موسم جیڑا ہے جی، او چینج ہوئی گیا۔ جی ہاں۔ اگے جیڑیاں ہواں چلنیاں ہونیاں سن، اس نے سرا ور تے حبس وغیرہ ہونی سی، تے اج ہوا چلی رہی ہے، او ٹھنڈی جی ہے۔ ہاں، نمبر 1۔ نمبر 1، سواد آئی گیا۔ لگنا برف باری ایریے ادھرے ہونی پی۔ تے باقی یہ مگی باہو کہ منگلا ڈیم ہے، یہ کوئی مچھی شچھی بھی لگنی سی یا کوئی نی لگنی سی ہے؟ مچھی ٹنگرا ہے، مچھی دوئی ہے، ملی سفل ہے، دوئی سربل ہے، لگنی ہونی ہے۔ تے ہن؟ ہن آنا جے کوئی لینا پانی تے پچھا ہٹی جانی مچھی۔ تے یہ جیڑھی مچھی ہے کہ انڈے بچے ہن دتے سیزن ہے انہاں نے یا ویسے ہی ہن کھانے دے قابل مچھی ہے؟ بچے بھی ہونے سو، کوئی بڑی بھی ہونی، کوئی مکس مال ہونا۔ اچھا، ٹھیک ہے یار۔ باقی ہن ذرا پانی تے یہ لئی گیا، یہ جا پار پانی ہے، اساں کی نظر اچھنا پیا۔ یہ پانی پیچھے واپس جاسی ہے یا ہن بنا ہی بنتی ہے اتھے؟ یہ پچھا رہ کوئی جاسی نہ سر۔ پانی دونا جاسی یا کوئی اتھا بنتیاں بننا انہاں یا حاضر ٹکا رہی سی۔ جیڑھیاں چیزاں منگلا ڈیم نے پانی نے اندر آئیاں سن، کوئی چیزاں ایسے باہر نکلتیاں یا؟ کوئی نہیں سر۔ اجے نہیں نکلتیاں؟ کوئی نہیں۔ کتنے لیول تک پانی نیچا جاسی ہے تے نکلنا شروع ہوسن چیزاں باہر؟ یہ چیزاں پھر کوئی ترنیاں ہن، چیزاں کوئی عملی چ اتھا دبن گیاں، وہ کہہ نکلسن۔ نہیں، درباراں ہوئی گیاں، مسجداں وغیرہ ہوئی گیاں، کہ گھر لوکاں نے جیڑے ہوئی گئے؟ یہ گھر اتھا مسجد یا تے درباراں ہوئیاں سر۔ جی۔ گھر باقی زیادہ لوکاں گھر تے پٹی کھڑے۔ جی ہاں، گھر سارے ختم ہوئے۔ ٹھیک ہے جی، بہت شکریہ جی، تساں اپنا قیمتی ٹائم دتا ہے۔ بہت بہت شکریہ، ٹھیک ہے۔ تے باقی او پار اساں تکنے سو جی، ہن اس روڈ پر رکشے وغیرہ بھی آئی رہے، آمد و رفت جاری ہے۔ لوگ اپنے گھراں وچ جائی رہے نہیرا پینے سوں پہلو، اساں بھی کوشش کرنے ہاں کہ اساں بھی نہیرا پینے سوں پہلو پہلو گھر پہنچی جانا، کیونکہ ہوا جیاں چلی رہیاں، اج تیز چلی رہیاں، تے نال ہی اج اساں کی سنائی ہے جی خوشخبری کہ منگلا ڈیم نا پانی لینا پیا۔ جس منگلا ڈیم نا پانی لینا پیا تاں اساں واسطے بھی افسوس ہی ہے کہ منگلا ڈیم کی ویڈیو پھر آہستہ آہستہ ختم ہونا شروع ہو جاسن۔ تو باقی نال ہی اساں کی نئے اجازت دوانی سانی خدمت، اس طرح اساں نئی نئی ویڈیو کے حاضر ہونے سے، تب تک دوستو اجازت، فی امان اللہ۔